Przë stôwianim banju 4 robòtnicë ùżëlë zwëczajny metodë ùsôdzaniô banòbsadłowiów wedle wzéru z szóstégò sezonu sódmégò planu Kòmisariatu Racjonalizacje. Zgòdą z wzérã stojałë tam baraczi starszégò tipù, to je mùrowóné z rakòpùstôków, trejtrowi w fòrmie celtów z fleków sztofeternitu, a jesz ne mòderné z wiérztowónëch segmentów blachòplastikù. Wëchadã z Mòdejska witôł z daleka akùrat sëwi sztofeternitowi celt. Dwaj Wòlanie pilmùni pòd nim stojelë i wëzérelë, cëż to tam òd tegò Mòdejska léze, swiécy a szpùkùje. Òni sã ju łatwie tegò domëslelë, ale szczescym mielë zarô to jasno rzekłé. Jidzema ze szpùkòwnicą! Przepisowò zarëczôł Wòlón, pòdłączony do maszinë z larwą na łepie, a lega na jegò chrzebce, tak samò w larwie, bùchnął òstrzéżną pôłką rôz a drëdżi w cylinder szpùkòwnicë. Pilmùni pòszlë za baraka, na sztót jim zniklë z òczu, ale zarô wrócëlë i na nich pòd nią żdelë, z larwama na łepach, a z nima téż, jak sã słëchô, òlarwòwónô czwiórka legów z wòzykama do rozsôdlaniô. Do werbla maszinë i tramptaniô nosarza mógłbë na kùńc dołożëc jakąs fanfôrkã. Ale wierã dëcht mòlową, żebë pasowa do kòmitetu twarzi ë mùniów pòzataconëch czôrnyma rutama. Stanął Wòlón, szpùkòwnica je wiedzec téż, zeskòkł jegò lega, drëdżi lëdze pòdjachelë wòzykama i òdebrelë banik a beczkã. Łącznik Wòlanowi z kòłnérza zdjãlë. Pòtemù jesz jeden lega, wëbiegłi z celtu, w larwie, ùklëknął kòl maszinë, schilił sã i przekrãcył stalanym kluczã jakąs szruwã pòmidzë wąsewnicama. Tamti sztërzej łącznik złożëlë na wòzykach. Szpùkòwnica terô ju stojała w placu, szpùkòwaniégò nie zaniechiwającë. Rozsodłóny nosôrz i jegò ògarinera kanãlë przed Wòlanama sprzed celtu. Ti òbaji pilmùni rodżi mielë spilowóné czësto ùjedno, tak pò prôwdze pòżãchòlony, że nie dzyw, co całi mielë òbsmarowóné jaczims tłëstim na stôr. Jeden miôł bąbel pòd nozdrama, a drëdżi òkróm nëch rogów wëzdrzôł dosc zdrów. Bëlë jednak téż òbaji zmiarti, jak to wiedno w òbsadach tëch dalszich òbsadłowiów, lôgrów, zakładowëch córków i wszelejaczich pùstkòwëch firtlów. Jak droga, bëlny? Spitôł sã pilmùn z bąblã, co òn sã mù òb jegò gôdanié cérł ò prawé nozdro. Bez zôwadów, òdrzekł lega. Leno chòjnë jesma mijała, przëdôł jegò towarzisz. Te chòjnë to wszëtkò naje ë banjutrójczi, cëż ù nich? Bąbel mù na to cepło. Stojelë, pitelë sã, pùscëlë. Jo, tej bëlno. Pòkôrbilë jesz trochã, no mni nen zdrów, jaż z baraczi wëlôzł i sã do nich przëkracził młodi Szemarwiôk. Ten miôł taczi wąsczi òdwłok, chëba dlôte na niegò zawòłelë: Strzélo, prosymë! Strzéla niosła w żwôczkach tôflã przëjimniãcô, a cygnął sã za nią kôbel. Na czôrny place tôflë wëskrzëniłë sã ògnisté kòdë do przeczëtaniô. Wëchada Mòdejsk Stalmach, banju 4, numer wëchadë MDS 60007, nosôrz Hit, zakładowi numer Kùnôszk 788, ògarinera Szmón, zakładowi numer Kùnôszk 344, prowôdny skrzący, szpùkòwnica na prezentacjã. Wërecytowôł Bąbel, mielącë mùnią. Jak Wòlón Hit i lega Szmón òbaji przëswiôdczëlë, Bąbel rzucył: „Mòżesz jic, Strzélo, trzecy przëlecy. Za kùli, kamrôce?” „Trzecy, za pół gòdzënë mòże.” „Jo, za pół gòdzënë. To je òna, jo? Akùs bãdze pilowôł.” „Jo,” pòcwierdzył Akùs, to je ten zdrów pilmùn. „Kamrôce, tu zôs Bąbel, rôczã do celtu. Tu je naji refektôrz, Szmón wié. A të, kamrôtkù Hice, jes òd tëch, co chòjén mają strach, jo? Ale, ale, òbôczëta, co za òdjimk mô naji mëmka Łëmëna zrobiony. To je ti Strzélë do tôflów starszi, za tim tu wãglowiszczã. Më tam pò sarkòwòdzyk na basen chòdzymë. Takô wãgòchòjna, jak róg stôrégò fùstlinga, nigle sã dôł òbzbrojic. Cë sã bãdze, Hidze, pò nocach sniła. Pòjta, pòjta, bò mëmka Ùmëna i nad czajã szëmarzi, a òdjimk më so akùrat pòkazywelë. Jidzeta?” „Na czej do kamrôtczi mëmczi Ùmëninczi, to grzéch nie jic”, zasmiôł sã Szmón i razã z Hidą i czwiórką rozsôdlarzów rëszëlë za Bùmblã do wińdzeniô, wej szeroczi drzewiany òcznicë, zeza jaczi głowã wëstôwiô młodi Strzéla. Akùs bë sóm rôd do refektarza pòlôzł, le wachtã chòc ten jeden trzëmac mùszôł. Cëż gò ten czôj Ùmënë, cëż gò gòwarzëstwò przë régach kłómów i krążący midzë nima młodi jaczis bëczón, trzimiący albùm z òdjimkama dzywnëch chòjnów w dzobie. Jemù sã prost nie chcało tak stojec z tą cãżką larwą na łepie, czëc, jak te pòwrózczi trą ò nôsôd rogów, a ten gùmòwi part na górze lëmi mù sã do kruzlów na jegò łepie. Bò szpùkòwnicã doch mù òstawilë, żebë stojała, szpùkòwała i razëła pò swòjémù. Òbrót, retetetete, òbcążk w dół, klangagagaga i sëczi ta ji swiéca, a sëczi, a razy, że i nimò ti larwë gò òslepiô, nëż to gzyka w mùsk mòże dostac. Mòdejsczi rejón to béł jeden òd tëch mni zakadzonëch. Remnô niżawa, chtërna rozcyga sã òd niebasyżnëch Kòreplenów przed Mòdejskã, jaż pò sëjającą smiertną hëcą, smùtną, czôrniészą òd cemżë, pekłową glewią z Glajdë. Grańce rejónu w głąb pùstków z òstałëch dwùch starnów bëłë znaczoné leno przez mòżebnoscë i ùpiartosc kù przedërchaniémù wszelejaczégò bùrzuństwa i wëslédztwa. Te równak rejón wiedno dôł radã dosygnąc z pòmòcą akùrat dlô ti sprawë wëbrónégò aparatu przemòcë. Przecynała tã cëchą rówiznã na prost jedna sztreka na 10 stacjów. Czim dali òd ni, czim barżi w dół, tim sëchszô i barżi spãkónô bëła zemia. Nad tą cëchą zemią cenkô, czasã i przezérnô skòrëpa kadzëdlenów zdôwa sã bëc dobrze zbitim w wësoką kòpùłã sklepã. I chòc to bëło za długò, żebë stojec a nasłëchiwac, a za dalek, żebë jachac i sprawdzëc, to gôdelë, że jedno głosniészé słowò, gdze le bądz bùten Mòdejska, mòże tak przez tidzéń pòmionowac pò rejonie, a bùrzuństwò i wëslédztwò, jak dalek sã rozłożi, tak to wszëtkò w kùńcu ùczëje. Tak tedë mùzyka szpùkòwnicë miała terô chëba hôlowac pòd kòpùłą ju do dwùch pòstãpnëch nocy, jakbë rechòwac, kùli òna sã naszpùkòwa, òd czedë ju industriô Mòdejska òprzesta ji zwãk głuszëc jaż do terôzka. A na ternô noc bëła ju w swòjich trzech czwiôrtëch, 8 gòdzyn òstało do rena. Niosła sã wiada ò bezprzestójny robòce maszinë. Akùs béł òd se, bò nie wiedzôł, czë mù sã sprzëti ny maszinë terô sromac, zdrzec ji robòcosc w ti zajmie, òd jaczi òna bëła pòzwónô, a jegò robòcosc, czë zdrzec na niã ze wzgardą, nie zrozmieni. Jak sã pòczëc wedle ni. Wëprostił sã, jak leno jegò masyw celëszcze mù pòzwôlało, głowã wëcygnął w górã, tak jakbë chcôł dozdrzec wësok na niebie nôwëższi pùnkt kòpùłë z kadzëdlenów. Ale òn zdrzôł niżi, w dôl, bële òdcygnąc zdrok òd swiécë. Cemnô farwa bôłdë nad rejonã pòzwôlała wëcëszëc to pòdjargòlenié, co mù w łepie bùgrowało. Niechbë przemikło, szwernót na górã, ale kùliż mòże pilmón ùstojec. A to je to nôgòrszé, że prawie jesz do 5 gòdzyn. To wiedzą i òn, i drëdzë. Tej nie mdze zeldżi. A òn nie wierził. Nie wierził Bùmblowi, że paje mù wëtrzimią, że mùszą doch wëtrzëmac i jesz nikòmù òd stojeniô nie sadłë, że nie zmùżdżą sã pòd jegò masą do kùńca piãcnocë, że same sã ùwëtrzëmalą, jak Bùmblowi i jinszim. Bùmbel miôł gnôtë wëmienioné na gwës. Wszëtcë w òbsadłowim pilmónie chòdzëlë ju dôwno na titanach, a tim niechtërnym kazac stojec na tëkù, to bëło tak jak na bùdowie chòdzëc pò głazëdło. Doch to szło leno ò to, żebë rôz mù gnôtë z tëkù trzasłë i mòglë tej mù wstawic titanowé. Tak w to wierził. Nie zakluł i nie przestawił zmôłkłëch nóg nic a nic. Dërno ùzérôł w niebò w starnã dobrégò Mòdejska i le tak pił przez òstãpné gòdzënë za bëczanką, jakô miała przëlecec i wëbawic gò òd dërcha dërch gwôłcący jegò ùszë i òczë szpùkòwnicë. Maszina, nie mògącë bëc i swiądną taczi mëslny òbrazë i òbwinë, ale zamiast tak wej ùcemiãżonégò Akùsa swòjim òdsebnym zwãkã halała nen żôl kù niebù. Ùbiwała w zajmie, jaczi sã jimała wedle swòjégò miona. A Akùs w jednym sztóce òbôcził swòjã wëbôwczkã i nawet ùsmiéchnãła sã jegò zdrów mùniô na ji widok. Płom, a za nim mrãga, ale letkô, że widzą i gajdë, i skrzidła, i dzób. Zdrzëta gò, tëpôł nogama jak ten bùloszk. I to tëpanié mielë ùczëc wëslédzajkòwie na pùstkach. Zawòłôł: „Kamrôcë, kamrôcë, to ju lecy! Je jã widzec, to bãdze òna!”